Sicole so lès pwêres minimomes. Qwè ç' qui c'èst d' ça po ène bièsse ? Ène pwêre minimome, c'èst deûs lètes ou deûs sons qui sont causu lès minmes, mins f'jèt dès mots fwârt difèrints. C'èst difèrint dès-acsints. Ây, pace qui ça, ç' n'èst nin dès pwêres minimomes, ça c'èst dès-acsints. Adon lès-acsints, c'èst quand lès sons sont difèrints. Lîjez pô lès mots qu'i gn-a là. Âbe, åbe èt ôbe. Mins c'èst l' minme mot. Ây. Sôrîz n'ner dès-ègzimpes di pwêres minimomes ? Ây. Il èst sot, il èst sô. Il èst sot, ça vout dîre il èst fou. Èt il èst sô, ça vout dîre il è bèvu branmint. Li deûzinme frâse. Baye-mu on souke. Baye èst difèrint di bauye. Li frâse. Èle bauye tins dèl luçon. Qwè ç' qui c'èst bauyer ? Bauyez on pô d'vant tortos. Qwè ç' qui ça vout dîre, baye-m' on souke ? Ça vout dîre, done-m' on souke. Treûzinme frâse. Paye-mu èt lê-m' è pauye. Qwè ç' qui ça vout dîre, lê-m' è pauye ? Ça vout dîre, lêchez-m' tranquile. Li dêrin ègzimpe, c'èst pont èt pô. Mins pont, i gn-a deûs-omofones là. Li prumêre frâse. I gn-a pont d' pwin. I gn-a nin do pwin. Vos l'avoz mètu, Djordan, dins ène frâse avou on pont. Ây, mètans on pont p'tit. Qwè ç' qui ça vout dîre ? Ça vout dîre, mètans co on pont p'tit. L'ôte omofone di pont, c'èst ? On p'tit pont, ça vout dîre on pont. Au-d'zeû d'ène êwe. Ây. Èt l' frâse qui vos-avoz mètu, Djordan ? Co on p'tit pô d' pus. C'èst ène dimande. Co on p'tit pô d' pus ? Co on p'tit pô d' pus. Ça vout dîre, vos v'loz èco ? ? Rèstez dès pasquèyes, ça c'èst nosse vèye. So nosse vôytèsse, gn-a yeû dès ègènces. Po div'ni dardouchis, ça c'èst nosse vîye. So nosse vôytèsse, gn-a yeû dès moûvemints, ça vout dîre rèstez dès pasquèyes, ça c'èst nosse